थारो आज सगई को ठिकानो पाड़ ही दूं। अरे हिटे नी बाहर, कई बैठो है मैं। अरे भैया, भैया, ओ भैया। अरे तमी तो यहाँ की जगह लेके आया और तमी सो गया यार। तो पहुंच गया कई अपन सगई वाला घर? अरे हाँ, पहुंच गया। वो तो अच्छो रह्यो ना, ड्राइवर ने घर देख्यो तो, नी तो अपन ना जाने कहाँ डोटाता फिरता। अच्छा, अच्छा। और सुनो भैया होन, जेका घर अपन सगई करने आया है नी, वो बाजी होन बहुत तेज है, उनने कई सगई वाला होन भगा दिया है, हिसाब से बात करजो उनकन। अच्छा, बाजी तेज है। अरे यार, पानी भी बहुत तेज है यार। वो तो अपन मोटरसाइकिल से आता, इना पानी का चक्कर में कार लानी पड़ी है। अरे भैया, इना पानी के पड़बा दो, अगर यो पानी नी आतो नी, तो यूं समझो अपनी सोई तो गई थी सारी, और अभी 15-16 तारीख में खूब पानी है। अरे नी यार, 15-16 तारीख में खूब पानी है, या बात तो सही कह रहे यार तम। अब अगर पानी नी आतो नी, तो सोयाबीन तो निपट ही जाती, और अगर एको सगई को ठिकानो पड़ भी जातो नी, तो इना साल एको ब्याव थोड़ी कर पाता हम, क्योंकि ब्याव में यार 2-3 लाख रुपए तो चाहे यार। अरे इना साल सगई कर लो, अगला साल सोयाबीन अच्छी पैदा हो जाए तो मांडो कर लीजो। तो चलो अंदर, पानी पड़ रह्यो। चलो। अभी मजा आएगा ना। बा साहब, ओ बा साहब। अरे नाना होन, कौन है तम? अरे कल मैंने तमाकन फोन लगा के थी नी कि मैं सगई का पावना लेके आऊंगा, ये है वे। अच्छा अच्छा, ये है वही। लो आ जाओ अंदर, चलो अंदर जाओ। उठ रे, पावना आया, उठ रे। बैठो साहब, बैठो। अरे तो भैया, यो नानो है कि यो नानो हैगो? अरे बा साहब, यो बड़ो है और यो नानो है। अरे मैं या नी पूछ रह्यो, मैं या पूछ रह्यो कि सगई का लिए इन दोई में से कांको नानो हैगो? अरे बा साहब के ऐसे समझ में नी आएगी यार, तू उनंग जा। अरे बा साहब, यो मारो नानो भई है, मैं एको बड़ो भई है, एकी सगई का सारू आया हम। अच्छा अच्छा, यो नानो हैगो। तो साहब, गुटको खाओ। अरे नी नी साहब, गुटका उटका हम कई भी नी खाएं। अरे ये विमल है, कहते इसके दाने दाने में केसर का स्वाद है। अरे बा, एमे भले केसर होए, गुड़ होए, शक्कर होए, हम विमल गुटको खाए ही नी। अच्छा, विमल गुटको नी खावे तम? तो लो, राजश्री खाओ। अरे बा, भले विमल होए, राजश्री होए, राहुल होए, सुनील होए, हम कई को गुटको नी खाए यार। अच्छा, राजश्री भी नी खावे? तो फिर है नी, या 5 रुपए की पुड़ी आए जर्दा की, यो तो खाता होएगा? अरे बा, जर्दो, सुपारी, लौंग, गुटखा, पाउच कई भी नी खाए यार हम। अभी तक इनी चीजों से हाथ ही नी लगाया हमने। अच्छा, जर्दो भी नी खावे? तो फिर एक काम करो, या बीड़ी पियो नाना बिंडल की, मैंने वहां छोरा से मंगाई है। अरे बा, हम ये कई भी नी खाए पिया यार। अच्छा, तम बीड़ी भी नी पियो, मतलब तम वीआईपी है, महंगी महंगी चीज पीता होएगा। लो तो फिर सिगरेट पियो जदे। अरे बा साहब, तमारा हाथ जोड़ूं यार, हम कोई भी नी पिया इनके यार, ना हमारा घर में पिए, समझाए नी यार। अरे ई कई समझाएगा, मैं सब समझ गयो। तू इनंग आ रे। ई 5 रुपया को खर्चो करनो नी जाने, ई मा छोरी को कई पेट भरेगा। अरे मा छोरी का तो किस्मत फूट जाएगा, जिंदगी भर रोएगी वो तो, इनका घर में दे दूंगा तो मैं। अरे ले जा इनके यहाँ से, नी करूँ मैं तो रिश्तो इस्तो इनका, ले जा बाहर यहाँ से। लो चलो चलो चलो। अरे भैया, कई तो करो यार। अरे रुको, रुको, रुको। बा साहब, मैं पीऊँ है सिगरेट, दिन भर में चार पांच पैकेट खाली कर दूं मैं सिगरेट का। वो तो बड़ा भैया का डर का मारे मैं कह नी रह्यो थो यहाँ की जगह कोई से। अच्छा, तो तम सिगरेट पीओ है, पर तम दिन भर में चार पांच पैकेट खाली कर दो? अरे बा साहब, चार पांच कई, अगर कई का दिन मैं घरे 11 बजे राते पहुंचूं नी, तो छह सात पैकेट खाली कर दूं है। और तमार से कह रह्यो, कदी कदी तो मैं गांजो पी लूं है। 10-15 पैकेट पी जाए, यो रिश्तो तो कैंसिल। और सुन नाना, इतनी सी उमर में तो चार पांच पैकेट पी रह्यो, और एका फेफड़ा जल के राख हो जाएगा और 40 की उमर में मर जाएगो, फिर अपनी छोरी का होएगा? अरे बा साहब, यो सिगरेट इगरेट नी पिए, वो तो कई है तमारी बात रखने के लिए की उने, सिगरेट थोड़ी पिए यो। अच्छा, अच्छा, ऐसी बात है। चलो, वा सब बात ठीक है, सबके साइड में रखो। तम या बताओ, तम दारू तो पियो है नी? दारू? दारू कई कां, विशाल? देख लो तुम्हारे हिसाब से। दारू तो कई? पिया, पिया। वाह, वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। दारू? दारू तो बा साहब मैं दन में तीन बार पीऊँ है और एक टेम रोटी खाऊं बस। बा साहब, मैं तो दारू पीना में हद ही कर दूं है। मैं तो तीन कई छह टेम दारू पी, दन रात दारू पीऊं मैं। ओरे वाह, दन में छह बार। ओरे बाप रे, ओरे बाप रे। और बा साहब, मारा दाजी की तो सुनो, मारा दाजी कई भी काम नी करे, दन भर दारू पिए बस। अच्छा, अच्छा, मतलब तमारा घर में सभी आदमी होन दारू पिए? अरे नी नी बा साहब, हमारा घर में तो बेरा होन भी दारू पिए है। और तमारे कई बताऊं बा साहब, कदी कदी तो हम सारा घर का एक जगह बैठ के दारू पिया है। अरे वाह, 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 अब तो रिश्तो नी, कदी नी हो सके। अरे बा साहब, अब कई होगो, पूरी इज्जत दाव पे लगा दी अब तो। ऐसा घर में मारी छोरी कदी नी दूंगा मैं, जिना घर में बेरा आदमी 24 घंटा दारू पिए। अरे नशेड़ी होन, जो मारी छोरी के तमारा घर दे दूंगा नी मैं, तो वा भी दारू पीनो सीख जाएगी, रिश्तो कदी नी हो सके। अरे कई चमको है, निकलो यहाँ से बाहर, निकाल रे इनके बाहर यहाँ से, चलो। अरे बा साहब, सुनो तो। चलो बाहर, निकलो यहाँ से। अरे बा साहब, एक बार और हमारी बात सुन लो। वो तो हमने तुम्हारी बात रखने के लिए की थी। हमारा घर में कोई दारू नहीं पिए यार। अरे जा रहे कि नहीं जा रहे, नहीं तो है नी, छोरा को रिश्तो कहीं भी नहीं होने दूंगा अपने समाज में। जहाँ भी तम रिश्तो करने जाओगे नी, वहाँ फोन लगा के दूंगा, तम पूरा घर भर का दारू पियो है। अरे कसी जगह रिश्तो लेके आयो रे तू, ना जीने दे ना मरने दे। चलो बे।